अंत में भुगतना पड़ेगा, जिससे कि पैसे चलाते मिलता, लेकिन देखिए हाथ से इस बार पकड़ने रफ्तार के लिए देखना होगा, यहाँ पर खतरा मंडराता हुआ। यहाँ पर मौके का फायदा ले पाते हैं नहीं, इस बार देखना होगा, जिससे कि यहाँ पर मौका बन सकता है मेढाखार के लिए। बच गए। बाल-बाल बचे और विनायक का फिर इशारा आता है इस बार। और इस बार एक अच्छा सुनहरा मौका बना था कस्तूरी के लिए, लेकिन मौके जगह आते हुए देखना होगा। इस बार मौके का फायदा ले पाते हैं नहीं। कॉर्नर किक करने के लिए तैयार कस्तूरी। अच्छी कॉर्नर किक, जमीनी शॉट, लेकिन बॉल चली गई बाउंड्री लाइन के बाहर। और गलती करने का चांस मिलेगा, रखा टीम को। देखिए बैठी के यहाँ पर, और निर्णायक से मैं चाहूंगा कि लंबी सीटी लगाकर मध्यांतर का समय कर रहे हैं और मध्यांतर का समय समाप्त होता हुआ। तो हमारी कमेटी के लड़के मैदान में प्रवेश करें और अरे नहीं, लाइव वीडियो चला, यूट्यूब। कहाँ भगिस सर अंदर छोटू? छोटू बच्चो रात के हाव कहले, सकारे हाव कहले, अउ भग गे। अउ आनंद अउ केवल त उन्हूं फरार हे। कहाँ गए? आनंद अउ फेर आनंद पार्टी में भग गइस। अउ केवल? केवल गाय में भग गइस। और छोटू? छोटू शहडोल भग गइस। जबकि ओखर आज पेपर नहीं रहे, आज जाए हूँ कहे। अरे, तबे तो है। अरे उहाँ तोर जीजा वहाँ करिस पूरा। जैसने यार इहाँ निमारिन ना? या काहन कथँय हे ने? या यार, करपा वाले वैसनेच गोल मारत रहिन उहाँ। लास्ट में छुट्टो आ डाले।